नेपाल भाषाय् बाखं विधाय् खनेदुगु छगू नां अशोक उमंग अर्थात् अशोक रत्न तुलाधर नं खः। वय्कःया बाखं सफू पिहां वयाच्वंगु मदुसां झिंच्यापुति बाखं पिहां वःगु सीदु। धर्मोदय लय्पति थीथी ल्याखय् नं वय्कःया बाखं पिहां वयाच्वंगु खनेदु। थन बाखं पुचः नांगु सफुतिइ च्वंगु वय्कःया व ख्वाः नांगु बाखं ब्वने त्यना। न्यने बाखं व ख्वाः। बाखं थथे दु। ल्वः ममंनि व ख्वाः गु ख्वालय् ला हि धइगु दुगु हे मखु। 50 दँ दुम्ह थें च्वं, तर 30 दँ जक व दत। छ्वां छ्वां वयाच्वंगु न्यताः, तुं गालय् लानाच्वंगु थें च्वंगु मिखा, म्हासु म्हासु नयाः वाउँ वाउँ धाःगु वा, धि धि चिनाः नं भ्वइसे च्वनाच्वंगु सँ, ततःहाकः जुयाः खितिं हाकुसे च्वनाच्वंगु लुसि, नकु कापः थें ज्याःगु वसः, ख्वाःयात म्हयात ल्वः। स्वये गरखय्से च्वंगु रूप। कलकत्ता थें ज्याःगु कोलाहलं जायाच्वंगु महानगरय् छम्हथें छम्ह ततःजिक वसतं पुनाः उकित ल्वय्क पाउडर क्रिम बुयाः स्वये यइपुसे च्वंक बांबांलाक चाःह्यू वयाच्वंपिं स्वस्वं चाःहिलाः चौरंगी मैदानय् च्वंगु बेन्चय् अथें भचा लिधना। लुकुबित थिर थिर सनाः वनाच्वंम्ह भास्करयात स्वयाच्वना। गुलि बांलाःगु शोभा। म्हासु म्हासु नयाः ह्याउँ नःगु जलं छकः मनयात आनन्द हे यात। आहा धयाः छेँयागु पीर हे ल्वःमंकाः सुखया अनुभव यानाच्वना। थुबलय् लाक्क कर्कशगु सः वल, बाबु, भूखा है। जि रन्न मिन। सुखय् बाधा ब्यूवःम्ह धइगु भावनां क्रोधं लिफः स्वया, ल्हाः फयाच्वंम्ह फ्वगिं। छकः ला ख्वाः खनाः थारा न्हुल। स्वये गरखय्से च्वं। पत्याः जुइ थाकु कि संसारय् थुज्वःपिं नं दइ वा मदइ। हानं व हे रसहीन सः पिकाल। बाबु, भूखा है। सलं यानाः ला, ख्वालं यानाः ला मस्यू, नुगः दे छकः ख्वाउँसे च्वना वयाः खुल्ल मिना वल। अथें म्हिचाय् ल्हाः वन, जिं स्यू जिके ध्यबा 8 आना अप्वः मदु। गुगु ध्यबां छेँ किजा केहेँपिन्त छुं न्यानाः यंके धकाः मतिइ तयागु खः। व हे ध्यबा ल्हाः नापं पिहां वल। छकः ला थुलिमछि ध्यबा छेँ किजापिं लुमना वल। लिचिले धुंकूगु हानं मस्यू छाय् सुम्क ध्यबा ल्हाः लःल्हाना बिया। खिउँगु ख्वालय् छकः चकंगु झलक पिहां वय्कल। मिखा नं थिकाः हल। स्वयेबलय् गरखय्से च्वंगु वा खनेदय्क मुसुक न्हिलाः आशीर्वाद बिल, भगवान आपका भला करें। ओहो, गुपाय्सकं नाइसे च्वंक सः पिकयाः धाःगु, भगवानं छिगु जय जुइमा धकाः। छकः ला माया हे लुमना वल। अले जिं हिन्दीं न्यना, छ सु, गन च्वंम्ह? वं छकः झसुकाः तये थें तयाः अनसं फ्यतुनाः बच्छि हिन्दी, बच्छि बंगाली भाषां धाल, न्हापा ला जि बर्दवानय् च्वनाम्ह, जिगु नां धयाः सुम्क च्वन। सुम्क च्वंगु खनाः जिं धया, छाय् सुम्क च्वनागु, छु जुल? भचा झुलय् जुयाः वं धाल, जिगु नां मचाबलय् सकसिनं अमिता धाइगु स्यू, तःधिकः जूबलय् बिरुवा धाइगु धकाः छ्यं क्वछुत। बिरुवा धइगु खँ जि नं ताज्जुब चाल। अले छाय् मचाबलय् छगू नां, तःधिकः जूबलय् मेगु नां? खँयागु सिलसिला टुटे मयासें वं धयाहल, थ्व छगू बाखं थें खः। जिं छुं मस्यूबलय् जितः बियाछ्वत। अबलय् जिं मस्यू कि विवाह धइगु छु वस्तुयात धाइ। मचाबलय् फुक्कसियां यः, तर थ्व यःगु आपाः मच्वं। दच्छि दुबलय् छु जूगु मस्यू, छेँ फुक्क ख्वयाहल। जि पक्क जुयाः स्वयाच्वना। सें सें वय्काः भचा सुम्क च्वनाः हानं धाल, लिपा जिगु वसः फुक्कं त्वकाः तुयुगु वसतं पुंकल। ल्हातिइ च्वंगु चुरि नं तछ्यानाबिल। तिना तइगु सिन्हः नं हुयाबिल। जिं छुं मस्यू, छु याःगु धइथें जुयाः त्वलं त्वलं स्वयाच्वना। लिपा जितः धाल, छ बिरुवा जुल। जिं अबलय् मस्यूनि बिरुवा धइगु छु। लिपा सियाः नं वल, छेँय् नं मच्वने धुन धयाः निफ्ति मिखा गालय् खनेदयाः वयाच्वंगु हुयाछ्वत। अहो, गुज्याःगु संसार थ्व। न्हापा थ्व नं झी थें मखा जुइ। आः जिं मचाय्क हे जिगु म्हुतुं थ्व खँ पिहां वल। नुगः मछिंसे च्वना वयाः झसुकाः तया। झसुकाः तःगु खनाः वं धाल, बाबु, जिगु खँ न्यनाः छितः नापं दुःख जुल। छितः दुःख बीगु जिगु धर्म मखु। अले का दिसँ, लि नं बात। हानं कन्हय् झासँ, छितः फुक्कं कने धयाः खिउँ खिउँ धाःगुलिइ तनावन। जिं छुं हे धाये मफुत। भचा अन हे च्वनाः द्यः खिउँसे च्वना वःगु खनाः मनय् अनेनेगु खँ तयाः छेँपाखे स्वयाः वया। व हे झिलिमिलि धाय्क जगमग हे जुयाच्वंगु कलकत्ता, लँय् अथे हे मनूत वयाः वनाच्वंपिं दु, गुलिं गुलिं बांबांलाःपिं नं दु। अय्नं जितः न्हापा थें आकर्षण मजू। व हे गरखय्से च्वंगु रक्तहीनगु ख्वाः जक लुमना वयाच्वन। गथे? छाय्? जिं हे मस्यू कि वया ख्वालय् अज्याःगु छु वस्तु दु, गुगुलिइ सालीगु शक्ति दुगु खः। बाखं थुलि हे क्वचाल।